En esta cancha municipal. De las diferentes, para que ya se acerquen a esta cancha. Bueno, vamos a dar un fuerte aplauso para la autoridad que viene con la copa. Que se escuchen esos aplausos, señores presentes, esos aplausos por parte de todos ustedes. Aquí vemos el recorrido de la autoridad de esta comunidad. Fuertes aplausos, señores presentes de esta noche. Bueno, acabamos de presenciar la presentación de las copas por parte de la autoridad de esta comunidad. Nuevamente se les pide otro aplauso, pero más fuerte y que se escuche. Así pues, señores y señoras, jóvenes participantes de las diferentes comunidades y de las diferentes disciplinas, deportivo, atletismo, cultural y artístico, en esta noche estamos presenciando este acto de clausura que hemos tenido conjuntamente durante los días del 17 a 22 de abril de 2017. Es una historia, pues, jóvenes, señoritas, que hayan participado en estos días que fueron convocados por parte de la autoridad de esta comunidad. Y nos sentimos orgullosamente de que ustedes hayan acudido este llamado, esta invitación que se ha hecho por parte de la comunidad. Así pues, jóvenes y señoritas que todavía no hacen la presencia en esta cancha, se les invita de la manera más atenta para que ustedes hagan acto de presencia en este lugar. Bueno, meets mëku'uktëjktë, ëxam x'extë, ëxam xnëjawëtë, tsa yata, pues ja tu'un ja pëjkën tsyuyëy, ëxam ja kutunk të tpëkta'aktë mëti'uk yata expajt mëti yëktejp amëxan, copas. Yata ja expajt, jap nëkapx nëmatyak olino owyanë, pues nayëtë'n meets ja aaw ayuk mëy, wa'n yëkëpëjtsy yata kutunk, nëtuknax nëxëm nëyam, tun mayajt, yata kutunk ëxam pëkta'aktë. Exa'aktë yata expajt, mëku'uktëjktë, amay kap yë jyajknë, ko yëtë'n ja tunk ja pëjk tyu'uyë'ëyët. Jatë'nts ja xuxpë motë yata mayajt, wa'n tdiana jak xuxtë, jëts jatë'n yat programa nyëktso'ntaknët. Tsënëtë, pën jaty ëxam mesa del presidium, tsënëtë, po'kxtë, jatë'n tu'uk nyëktso'ntaknët, atëm njotmay, atëm nwinmay, mä yat tunën pëjkën tyu'uyë'ëy. Una diana, por favor, una diana. Ja kutunk, mëti kutunk'ajtëp, xe Tuknëm, Tuknëm ja'ajtyë, naxtë, jëts nayëtë'n xmëtat, jëts nayëtë'n nëkmëjanët, nëkajanët, atëm nwinmay. Nayëtë'n ja kutunk mëti tso'ntë Epts Kyëxp, Mixistlán de la Reforma. Tuntë mayajt nayëtë'n, të ja presidente myen jëts, pues nayëtë'n ëëts ja mayajt nämtëy jëts nyaxtët, jëts jatë'n ya nyëktso'ntakët. Uk jamts ja kutunk nayëtë'n, pën ja të myentë Tukyo'm, Tukyo'm mët ja'ajtyë, naxtë, jëts jatë'n ya nyëktso'ntakët. Meets nayëtë'n ja mayajt mëkamto'otë, jëts nayëtë'n ja myëtajtënët, naxtë, pues jatë'n të napyëtëk, napyëkë, napyëxajë, uk jatë'n atëm nayukjayë ya'ajtënë. Xam ja regidor de educación de Tamazulapam, nax, jëts atëm namujä, naxtë, naxtë mä nayëtë'n ja presidente, presidente municipal. Nayëtë'n nwätsëy nwetsëy yata kutunktë bienes comunales. Pën nayëtë'n yata kutunk'ajtëp, pën nax kutunktë, naxtë, namukëtë. Nayëtë'n nwätsëy nwetsëy yata kutunktë mëti tso'ntë Jojk'am. Tuntë mayajt, jap at xya yat mesa del presidium, jëts nayëtë'n nwa'akëntët. Pues ntso'ntakënët yata ëxa ja'ay mëku'uktëjktë. Ka'ap yat jyajknë, ka'ap yat yëktunyëm. Pën junë ojts ja kutunk tuntë, për ëxam ts atëm nëktso'ntaknët yat pën xëëw, yat pën jëmëjt, yat pën po'. Jatë'nts tsyo'ntak tu'uk ja jotmay, tu'uk ja jot tëkëy. Mas le robaré a mi vida la virtud de ser pobre y muy feliz. Una mujer como tú. Bueno, pues mets mëku'uktëjktë, wa'n ya'ata tyiktso'nta'akyëtë atëm ya'ata ja ijxa jawa, jëts naytët nituknax najawëntët, nituknax n'ijxëntët, ya'atpë xëëw, xyam 22 am ya'ata abril po'o, jëts 2017 jumëjt. Xyam tso'nta'akan ya'ata ja ijxa jawa uk naytët, nikajpxa nimatya'akan. Sutso ambiyat jawën ma tyikpasikëx. Xyam naytët mets najawa. Para cerrar con broche de oro el primer capítulo de la Olimpiada Regional Ayuujk 2017, con sede oficial en Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca, con el apoyo y participación de las autoridades municipales y comunales de la misma, de los donadores de premios y de todos los que nos apoyaron en este evento, así como la participación de las siguientes delegaciones de la región Mixe Alta, Mixe Media y Mixe Baja. Tamazulápam del Espíritu Santo, Mixistlán de la Reforma, San José El Paraíso, distrito de Tehuantepec, Santa María Tepantlali, San Pedro y San Pablo Ayutla, y obviamente el lugar sede, Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca. Hemos organizado un programa de clausura bajo el siguiente orden del día. Como primer número tenemos palabras de bienvenida a cargo del ciudadano Cirilo Cardoso Vargas, alcalde único constitucional de esta comunidad. Fuerte el aplauso para nuestro alcalde. Mokxnik posën mëku'uktëjktë, ja ja aaw ayuujk xyam pëkta'ak. Pujxtë kajptë, mëjtë mutsktë, mets kutunktë, pën jaty xa të pyamentë pyaja'ttë ya'ata y'u'nk y'una'k, mëti xa të yajkuya'ttë, të yaj'ëwtë, të yaj'atstë. Mëku'uktëjktë winë'n atëm xyam mëkx tsëënë oytë ma ya'ata mesa presidium. Mets xuxpëtëjktë, ma të mmentë, ma të mëtooktë. Mëku'uktëjktë, may tyiktanëpaty ya'ata ja tunk ja pëjk, uk ya'ata u'nk una'k. Të xtukpaatyëm, të xtuk'ijxën mëti ya'at, winë'n ya'ata tsojk tmata'aktë. Uk ja ta pyujx xa kyajp jatë'n nëtanatë. Kawnak piky ja ta ja ijxa jawa tpëkta'aktë. Të ja u'nk una'k kyuya'ttë. Pën ya'ata kuya'ttë may kuya'ttaakt xa. Mas natë mëta xumik tanë pojtsnax, të natë y'atstë, të natë kyowtë, të natë y'ëwtë. Të natë uxa natë tpëkta'aktë, ya'ata pujt këjpxën, xa natë najaw kyëxëntë, kum mëkoxk mil metro, pues të yajputtë. Pues xyam yaj kyukëkx yajpaat, mets mëku'uktëjktë, ëxyam satën të yiktanëpaty, ëxyam nëti ya'at, pues yikmo'otë yikya'axtë ya'ata yikxpaattë, mëti ya'at natën të yiktanëpaty. Oy ta pues metë mmentë mja'ttë, mets pujxtë mets kajptë, yaj'ëktë yajxëktë. Pues xyam yaj nixyënë, xyam yaj nakawantë. Ku xyam jatë'n yaj kyukëjkx nyapaattë ni ya'ata u'nk una'k ja tyunk ja pyëjktë. Dios kuy mëjëtyëp nëkijxy, mets xuxpëtëjktë natën të Dios kuyëtëp. Nëkë pos të mëku'uktëjktë, ya'ata aaw ayuujk n'ëxampëktëjk yaja ma mujktëm. Pues jatë'n ya'ata ja tunk ja pëjk nyikpëkxëntët yajëm ya. Bueno, nëkë pos të mëku'uktëjktë, nëkë pos të naytën jëts naxonta'akëntët. Pues yëtë na ja aaw ayuujk ja'ay mujktawan, pën xa mesa del presidium, tuntë may'ajt, nituknax mtanëtët mets kutunktë, xa mkëxpët kutunktë, tuknëpët kutunktë, Ma ja ejxpëjk kutunktë, uk pënjaty ëxaa ma të yëkmëtë yaa tyënapyajk, ëxaa myëtäjtënët, pues mëku'uktëjktë. Nëkë poste, pënjaty ëxaa të myentë të jya'të, pën ëxaa myëtäjtënët, jëts kapë tu'uk tu'uk ja xyëëw mowan, pues tuktanyë namuk, nëjemtë yam. Jate'n yëktu'uyë'ëy yat po' xëëw, yat po' tsuu, ku jate'n ja kutunk ëxaa myëtäjtënët, ëxaa jate'n ma ja wa ja tunkmëët kutunktë, ëxaa ja ejxpëjk kutunktë, ëxaa ja tukyomët kutunktë, ëxaa jate'n ma kupujx kupajk kutunktë. Dioskujuyëp, pues tsana të pokxa, jate'n yëktu'uyë'ëyëntë. Dioskujuyëp meets, mëku'uktëjktë. Como siguiente número tenemos pieza de música a cargo de la banda de Tejas de esta comunidad o de este municipio de Santa María Tlahuitoltepec. Fuerte el aplauso para la banda de Tejas. Fuerte el aplauso. Bueno, pues meets, mëku'uktëjktë, naka pos yaa të xuux ma to, pas ata të xonta, pues nëjem yam, naka pos, mëku'uktëjktë. Pues wa'n nëktsoontak mëti ëxam nëxëtëm najawënak meets, mëku'uktëjktë. Ma jats, tëm tsoontë ma jats ja jëna tëk këk mëtat. Pues jotkujk ëna yajawë ku yaa tu napëk na të tsujyë. Wa'n nayte'n, nay'ejx yata unk unajktë, pën të yatë, pën të myentë, pën të jya'të, apikyojk. Uk pën xyat, uk pën mëët të tyatëkëtë. Pues nayte'n, Dioskujuyëp meets mëjk mëjem. Nëjem yam, unk unajktë, kutunktë, pënjaty të myentë, të jya'të. Jate'n ëts ja awa ayuujk ëxa pëktak, ku yat pën mëët tsyoontak, pues meets, mëku'uktëjktë, të yaa të kajpx ëts, të yaa të ayuujk ëts, të nayte'n, ja awa ayuujk awits, ma yata kutunk'ajtën ëts yëknajx, yat po' xëëw, yat po' jumëjt. Dioskujuyëp pa kutunktë, ku ja awa'ats'ajtën pyëktaktë, ku tsamik'ajtën pyëktaktë, jajak pën mëët tsujyë, uk ëts ja pujxa kajpa linwan, tukmëtay, ku jate'n tu napëjkën tsujyë yaa. Wa'nts nayte'n yëkmo'të yëkkëjxtë yata ja unk unajktë, mëti jats të pyuttë, mëti jats të tyatëkëtë, mëti jats yata jakye jatsek të pyëktaktë. Pën mëtukpëk, ëxaa naxontë, uknaxon, jakax pu tukë'yë ja'yë mëtiktë primer lugar. Yë'ë ja'yë yëkmo'wantëp ja premio, jakax pu jate'n tëktanëpat, wa'n jate'n tutak tsoontak. Tukë'yë ja'yë pën primer lugar. Jate'n ja awa ayuujk ëts nëkunkla'k. Yë'ëtsë nëk jate'n tuyëk. Kapë premio të para segundo, kapë premio të para tercero. Pues tukë'yë ja'yë ejxpajt yëkmo'wantë ja unk unajktë. Yëkmo'tëp nëte'n nëtu'uk najx nëjem yam ja ejxpajt nëwkëjx mëtiktë reconocimiento. Yë'ë nëtu'uk yëkmo'tëp nëtu'uk nëtu'uk. Për ëxam, mëti ëxam, jëwats mëku'uktëjktë, ku ja medallas de plata yëkmo'wantë, pën primer lugar tsyoontë. Yatë medalla tuktanyë mënëjkxtë yata unk una'jk, pën të tsyoontë. Medalla de plata, ëxama yejxpajt mëtats, ëxama nayte'n mëtats yaa tsuna napyëjkën. Jakam yatë medalla yëkpawon. Jëts nayte'n yëkmo'të yata unk una'jk. Jëts të xyettën. Jëts mëjk pëkta'aktën. Carrera de 100 metros, varonil. Primer lugar, Osvaldo Arturo Fuentes. Corrió 14 segundos. Primer lugar, delegación Santa María Tepantlali. Fuerte el aplauso para el corredor Osvaldo Arturo con 14 segundos. Bueno, neke poste bu tëhte, ya di ung, ya unak di piuch. Hëts yë primer lugar tichani, 14 segundos. Wadet kapshnash naidet, pën segundo lugar tichani. Hëts tut na mayak naidet, hëts iknahawet, shaha nenosh reconocimiento en la oficina de la Regiduría Municipal de Deporte. Hapa yik mo ya da un gauna, pën tichani. Segundo lugar, Hugo Eutiquio Díaz. 15 segundos, segundo lugar, Santa María Tlahuitoltepec. Segundo lugar, yëti chieng' halën, pues wan halën, ha yikapshna shala shë. Pues tercer lugar, Marcos Pacheco Hernández. 16 segundos con 50 décimas. Tercer lugar, Santa María Tlahuitoltepec. Yik mo wan bia y el reconocimiento. Halën na iya ha espat yik mo wan ya la un una okta. Wan sak tu ya nailën mo wan ya la premio medalla de plata rama femenil. 5000 metros. Namaski un una okti piuti ya pu shëw ya pu jumëh. Pues halën na sa awali un pu tau ke snëk shadok. Tatek ke de dik mëh de dik hanjë. Pën tichan primer lugar, Winifrida Díaz Jiménez, primer lugar, Tlahuitoltepec, delegación Tlahuitoltepec, wan natnasha un gaulau, Winifrida Díaz Jiménez, medalla de plata. Pues moyo tipiucha un gaulau, Santa Ana, sha Santa Cecilia, Secán, hëts Calvario, hëyot i hot. Halën na, sham, nëkë poste mu uktëkte. Ka i hot në, ku dën halën na gosh pil, u ngona di pil. Bueno, hak de que poste mu uktëkte, shama un no naren, que no kishi ya la, ha piuk tan un mo has, de giuk mo has, señas de chek, pues tan naren, na ya me yoshe. Hëts segundo lugar, hëts gopshna shashem, Marisela Vázquez Vázquez, segundo lugar, Santa María Tlahuitoltepec. Pues nalë gopshna nanoshta, pues nëkë poste mu uktëkte, nanoshta reconocimiento shap, ma sa regiduría hap manats, hadë të nëkë shunats chuyë. Nailet, carrera de 5000 metros varonil. Nailet magoshmil tipiutë, pons temiahalok, primer lugar, Omar Vázquez Ramírez, primer lugar, delegación Tamazulápam del Espíritu Santo. Nosh metsung Omar Vázquez Ramírez, pues Dios kuhuy kunalësh no kishi yoda, pues apuk de mundo. Nëkë poste mu uktëkte shama, pues a kudung ke yakte, ha espat, pues nalë na yukuk yak kudung shte biala una ukte kunalë, tatëk de yak un mo. Wanat kapshnash pën segundo lugar tichian Marcos Pacheco Hernández, delegación Santa María Tlahuitoltepec. Nëkë poste mu uktëkte, pues tercer lugar, Antelmo López Fuentes, tercer lugar, Santa María Tepantlali. Nëkë poste na mu kuya la una ukte, hadë de chande. Pas mes, hadë na, awayu, pas kapshnash. Të nailet, its buktakte, midemet sham wish shema pintura, shama espat, ët buktak, hamesh esht, hamesh ko. Nëmaktash ka un unauk të yukte, nëmaktash ka un unauk të buktak të wunmaun. Suzu oht chuya ya wunmaun, pustu ya oht chikmoda hapa ha, mididin ha wunmaun, midi yukte. Wa ha oht shewet, Convivencia Deportiva y Cultural 2017. Haza ung nguna'ok tëtpykta'ok ta binmon, shan shesh, shan shnahawedet. Tënayana kulung knyashtï, tënayana kulung pykta'ok ta esh na kowen. Hastibik la'ok, pën timya hala'ok, pën yala kapsh tëtpykta'ok ha esh na kowen, mën yala ha tu nana pöhkün. Pën yala naleten nukubok achuk, pën yala naleten ishtitköy, el ciudadano Germán Ponce Vargas Martínez. Nigapos yala ha adaman mugu, yöy naleten niktu yöy Germán Vargas, shams naleten nau isha chu nana pöhkün. Pën të tyany primer lugar, Michael Antúnez Martínez, delegación Tamazulápam del Espíritu Santo. Primer lugar, nigapos wan nayïte'n nana shara ëjxpajt, medalla de plata, shapa y'ëjxpajt yikmo'owan yala ung yala wan okte, pues nayïte'n, pues nigapos wan okte, tënayana binmon okte, tënayana. Nigapos, nigapos, nagana shep kapshnokshe, pën segundo lugar, Adolfo Damián Gómez, segundo lugar, Santa María Tlahuitoltepec. Nayïte'n binmon tëtpykta'ok, pues nigapos wan okte, nigapos wan nushe miya. Pues meets, wan jaktuyo'oy yë programa, pieza de música a cargo de la banda de Tejas, Santa María Tlahuitoltepec. Wan yë pok shanaleten da kulung tëktëk, shanaleten niktuyo yenen. Bueno, nigapos wan okte, pues nayïte'n shush wan okte, tu shami wan okte ya, nayïte'n da shonda okte, pues mak shush nigapos, tu namaya, wan nayïte'n, hame ka okte, mak nayïte'n shush wan okte. Bueno, nayïte'n tiits yala na ajtsën. Të ja mïku'uk myentë, mëti' tso'ontëp kumuk, Santa María Tepantlali. Nayïte'n të tyatëkëtë yala mïku'uk mëti' tso'ontëp San Pedro y San Pablo Ayutla. Jëts nayïte'n mëti' ya kumuk si kuwaktö, Santa María Tlahuitoltepec. Nitëkëëk të tyatëkëtë yala ja na ajtsën, pues mïku'uktëjkta, ka' jak nayïte'n, Suza ambia ojts, pën ojts, jajpa nikäjpx nimatyä'äk. Ka di goho, të nayïte'n, yiktane pas, suza ambia, mëti' ojts asmeni, as hahto, ojts meets ixy, ojts meets na hao, jëts tun na maya, haza hao na ojts tun tao. Has mesh pat malo, pën primer lugar ojts tyany, la delegación de Santa María Tlahuitoltepec, bailes regionales con trajes típicos. Shama y'ëjxpajt yikmo'owan, pues wan nayïte'n nëjkxtë yala un yala un, pues nayïte'n, pues tun na maya, pues esh na ko lo, ja na ajtsën. Nigapos na mïku'uktëjkta, pues yïte'n shikshadudin, yïte'n. Nayïte'n piktakta ba, hatsokun, ba sikna, ba nigapos tukta ba maya, ba skilin mas tukta, kidi ja yïte'n tong, wada ungo na, nayïte'n tyatëkëtë ja na ajtsën. Yade ëjxpajt, tuktani nayïte'n tamayats, pën ojts y'atstë, pën ojts tyatëkëtë, pues tuktani tamayat. Jëts nayïte'n yikmo'owanta lin wada ëjxpajt, uk Dios kujuy, san kuhuktakta, pën nayïte'n tamayat, ya tu'un pajkën. Yala nunga Julio Martínez, yaya tamasek, hasmoi, haskesha ëjxpajt, podi tagadek ya ja ajtspëtë, pënëty tso'ontëp San Pedro y San Pablo Ayutla. Segundo lugar, delegación Ayutla. Nëjkx pëna osa ena aspede tuye, meets mïku'uktëjkta, meets tu yoman hausen, nëjkxtë meets shalakwadet lin wada ëjxpajt myikmo'owanta. Dios kujuyën, hamsa xuxpënety ttapïktä'äktë diana. Nigapos mïku'uktëjkta, shaw ngarena ëjxpajt, ikamodo, ikagadak, kadiara, hakudukta, uk ja ajtspëtë, pën ojts shamel okside, pën ojts shikshaba okside, ya, pushkil shkapkush. Nayïte'n ojts tyatëkë, nigapos, nayïte'n Santa María Tepantlali, tercer lugar ojts tyany, pues wan nigapokchide, najem, ya. Voleibol femenil. Voleibol femenil. Voleibol femenil. Pues meets mïku'uktëjkta, ojts nayïte'n voleibol its ki shunakta, jëts nayïte'n y'ëjxpajt yikmo'owanta. Pero käjpxnë xyam yë'ët, sutso yë'ë tsyo'oyë, yë copas de plata. Pues jatë'n ëëts ja wënmää'ny pëktä'äk, ku yë tëkëëk ojk yiknëkuyä'ät. Tëkëëk ojk nëjkx näts yiknëkuyä'ät. Pas nëm kuwanë najawëtsëk, nayikmatowë. Nay pujx käjk nëjkx ja mëk ojk tën miä. Ja yë jatë'n ojk yiknëkuyä'ät. Kuts yë tëkëëk ojk mëmatä'äktë, jaanëmts yë nëjkx pyäkëntë. Jatë'n ja wënmää'ny ëëts pëktä'äk, wan ëëts ja aaw ayuujk pëktä'äk. Pues meets miknëm, ku nëjkx nkäjpxyënë ja matyäkënë, jëts nayjatë'n nyikta napäät, pues jëts nëjkx näts tsyo'oyë. Jatë'n ëëts ja wënmää'ny pëktä'äk. Pero nay pujx käjk nëjkx ja napäät, nay pujx käjk nëjkx ja aaw ayuujk pëktä'äk, ku ëëts ja aaw ayuujk nëjkx n'amtëy. Pero jatë'n yë xa ja wënmää'ny. Pën ojts tyäny primer lugar, voleibol femenil, la delegación de Mixistlán de la Reforma. Fuerte el aplauso para la delegación en rama femenil de Mixistlán de la Reforma. Wan najxtë yää ja unk unä'äjktë, pues xa, xa mi unä'äjktë, Dioskujuyëp, unä'äjktë. Xa nayjatë'n ja kyutunk, xa ja presidente municipal de Mixistlán de la Reforma, Walichek Kyung Sapkun, ciudadano presidente de Santa María Mixistlán, o Mixistlán de la Reforma, es Mixistlán de la Reforma, ahí está. Dioskujuyëp, Dioskujuyëp, él es el presidente municipal. Bueno, segundo lugar tyäny, nayjatë'n nopx noxon, Tamazulapam del Espíritu Santo. Segundo lugar, nëkëpojxtë, pues nëjkx yikmo'o de reconocimiento, pues segundo lugar ojts tyäny. Varonil, ya. Ojts ja mëku'uk yää kyuyä'ät. Varonil. Bueno, nëkëpojxtë, nëkëpojxtë, nëkëpojxtë. Nayjatë'n nopx noxon, bueno, segundo lugar tyäny. Ja nmëku'uk, mëti' pat jëk tso'ontë, mëti' kyäjp Xëwasp, San José El Paraíso. Tun ja may'äjt, nëkëpojxtë, xa nayjatë'n yë wäänë y'ijxpäät, yikmo'owä'än, pero të ja mëku'uk nyëjkxtë jäm mää jäm tsyoontë, jëp të tsyoontë, të nayjatë'n nkäjpxpoo'kxtë, të nayjatë'n yë kutunk jyäm'ättë, jëts ja nmëku'uk jäm tsyoontë, të jyëmpijtënë mää yaat pujx kyäjpn. Pero nayjatë'n meets ja mää yaat ninkamnë, nëkëpojxtë, uxux të tsyoontë yää, ja mëku'uk, ja mëku'uk kuux. Nayjatë'n pëktä'äktë yaat mää, Dioskujuyëp meets. Bueno, enseguida tenemos pieza de música a cargo de la banda de Tejas del municipio de Santa María Tlahuitoltepec. Fuerte el aplauso para la banda que nos va a interpretar esas melodías que ellos solamente saben tocar. Tejas, pues Dioskujuyëp nayjatë'n ku xukut ku ojts yë'ëtë, ku xa mëët ojts yë'ëtë, xa mää et näxwiiny nayjatë'n abet ku. Pues bueno, tuyää ja premiación. Ahora vamos a premiar fútbol, fútbol femenil. Nayjatë'n yë fútbol, nayjatë'n ëëts ja aaw ayuujk npëktä'äkwä'än, ku nayjatë'n yë tëkëëk ojk yë copa yiknëkuyä'ätä'än. Pues nayjatë'n nayikmatowë, ku yë tëkëëk ojk nëjkx mëmatä'äktë pën jatë'n tunnëm, pues jaanëmts yë nëjkx näts malawa. Primer lugar ojts tyäny, fútbol rama femenil, delegación Tamazulapam del Espíritu Santo, rama femenil, fútbol, primer lugar. Tun ja may'äjt, nëkëpojxtë, mëku'uktë, pues jatë'n yaat yë tsyo'oyë, ja unk ja unä'äjk nayjatë'n ja kiixy unä'äjk të jyä'ättë nayjatë'n kuyä'ätë, të ja myatä'äktë yaat ja pelot. Ham smes wan shulmayat. Naya este shmod la ozok mandosh tiya la uno. Nëkëpojx mujktajkta, nëkëpojxta ja u'nk unä'jk, kixy shawak chene, ja u'nk unä'jk nayte'n pagtak na wal mon, pos awat nayte'n na niya hachu kuyättë, pos ka nayte'n ijxtë, ka nayte'n ijty kuyä'tsy fútbol kixy unä'jktë, xyam sa nayte'n tu te yawash, ya nayte'n pushkun shkak push. Wa'n nayte'n kajpxnaxy nayte'n pën segundo lugar ojts tyany, Santa María Tlahuitoltepec. Santa María Tlahuitoltepec, pues nëkëpojxta ja u'nk unä'jktë. Ya ojts tyany de segundo lugar. Shaji nëjkx yikmo'ota ja ëxpät, nëjkx ya ojts tyany de segundo lugar. Rama varonil, fútbol rama varonil. Pues pën ojts tyany primer lugar, mixy unä'jktë, fútbol rama varonil, delegación Tamazulápam del Espíritu Santo. Wa'n naxy ya la u'nk unä'jktë mëti' ojts kuyättë fútbol, pues nayte'n nëkëpojx mujkta, que sale ya la u'nk unä'jk, da unguna okta de, unguna la kulete. panakta kesale tahakta kesale nana. Wa'n nege kajpxnaxy, segundo lugar, Santa María Tlahuitoltepec. Ya ojts nyaxtë mëët final, wa ojts chigoize en penales. Jate'n ojts chigoize, pues ayat nayte'n ni kukak kunuk shino kuna, ka ojts chaje, ka ojts chef, ka ojts miot, pues jate'n na nayte'n na gapshok ja u'nk unä'jk. Pues tercer lugar, Santa María Tepantlali. Jate'n na ojts tercer lugar ojts tyantë, pues como na poste na ëxpät, nayte'n na kshna chipode na kyosh un reconocimiento. Básquetbol, rama femenil y rama varonil. Vamos a premiar básquetbol en rama femenil. Copa de plata, mandado a hacer en Taxco, Guerrero. Hay un segundo lugar. Hay un segundo lugar para fútbol rama varonil, también donado por parte del señor Julio Martínez para el equipo de fútbol rama varonil, Santa María Tlahuitoltepec. Fuerte el aplauso para segundo lugar. Wa'n nayte'n naxy ja capitán del equipo, u kham spëna awa yu palmarel, pues nayte'n ja ëxpät linwan yikmo'ota ja u'nk unä'jktë. Fuerte el aplauso y una diana para el equipo de fútbol varonil. Bueno, vamos a premiar básquetbol rama femenil. Primer lugar, delegación Santa María Tlahuitoltepec se lleva la copa en básquetbol rama femenil. Nëkëpojx mujktajkta, ya ojts tyantë primer lugar ya la u'nk unä'jktë, ja kixy unä'jktë, pues Dios kujuyëta, kunalana hakuyohta, mumani tuya nalana kuyohta, kunukshta mak mahao. Nëkëpojx mujktajkta, xyam lana chuyai, pues abadiyan biat programa de clausura de la Olimpiada Regional Ayuujk. Nayte'n iktamayotonda jatu'uk ja ëxpät, mëti' nayte'n ja mëku'uk piktak, Julio Martínez chamazak, segundo lugar, básquetbol rama femenil, Tamazulápam del Espíritu Santo. Wa'n nayte'n naxy ja equipo rama femenil, mëti' ojts tyany segundo lugar. Fuerte el aplauso y una diana para este equipo. Nëkëpojx mujktajkta, zana de kajpxnaxy pën tercer lugar ojts tyany, Santa María Tepantlali. Nëkëpojx na an mujktajkta, wa kixy unä'jktë, Santa María Tepantlali. Nëkëpojx mujktajkta. Básquetbol rama varonil. Básquetbol rama varonil. Primer lugar. Ojts t'ijxtë, ojts ja päät, ku ja u'nk unä'jk, amëxunä'jk, ojts kyëyättë, ojts nayïte'n. Pëtsïkïx ijxïn jäwïntë. Pues oficial primer lugar, Tamazulapan del Espíritu Santo. Wa'n nyaxy ïxäm ja presidente, tmo'ojän yë'ë ejxpät, pues nayïte'n, Dios muy bajo, ku nayïte'n, ya se me se pide, ku nayïte'n, Ja këyätpï unä'jk. Nayïte'n nëkëpojxtë, nëkëpojxtë, nëkëpojxtë. Nayïte'n yikmo'ojän ja ejxpät ja u'nk unä'jktëjk mïte' ojts tyä'än de segundo lugar, delegación Santa María Tlahuitoltepec. Wa'n u'nk unä'jk nyaxtë, wa'n t'ixä'ntë, pues ja ejxpät nayïte'n nëmo'otët, pues oy ku nayïte'n ja këyäjtïn mo ni tuyo'oytsï. Xa ja u'nk unä'jktë, pues Dios kujuyïp ku ïxäm myëtäjktë, pues jatë'n ja këyäjtïn mo, karensa unä'jk, yiktamatso'ktë, wa'n këyät soldakta, wa'n mëjktë, jakem jatsïk. Nayïte'n, pues nëkëpojxtë mëku'uktëjktë, nëkëpojxtë, nëkëpojxtë. Nayïte'n nkäjpxnaxä'än pën yë copa, namätsk, të tamayättë ja pujx ja copa. Yë'ë mëku'uk mïte' xyëw'äjtsp Francisco Martínez López, yë'ë të tamayät tu'uk yë'ë ejxpät, tu'uk yë'ë copa, pues ja'a ja meeny ojts tpëktä'äky 16 mil, jatë'n yë copa tsyopääty. Tunmayät, nëkëpojx yë'ë mëku'uk mïte' xyëw'äjtsp Francisco Martínez López, ixa jamyo, en la mesa del presídium, sapkon, tunmayät, mesa San Francisco, Dios kujuyïp. Dios kujuyïp, nayïte'n yikmo'ot ja ejxpät, mïte' reconocimiento. Nëkëpojxtë mëku'uktëjktë, pues ja may ja meeny sentavo, pas ijx, ka'ap jajkna ku ja meeny sentavo tamayättë yä ja mëku'uktëjktë, ja tunk ja pëjkïn. Nayïte'n mejts amdaya, nëkëpojxtë nayïte'n nama, pues ja jä'äy mïte' tso'on Wäjkwemp, mïte' xyëw'äjtsp María Eugenia Silva Díaz, la contadora, nayjatë'n tamayäjtsy yë'ë ejxpät, nayïte'n ojts ja meeny ja sentavo tpëktä'äky, 16 mil, jatë'n yä'ät ejxpät tsyow'aty, pas mejts yikmo'oy ja mayä'ät, wa'n tunmayät, spandiga pojkxyïn ja jemdia. María Eugenia Silva Díaz dona una copa para esta comunidad y para la Olimpiada Regional Ayuujk. Nëkëpojxtë mëku'uktëjktë, nëkëpojxtë jalakna, xa ja putëjk ka dinik mo'oy, ku yë'ë awayu, xa mëku'uktëjk, ku Dios kujuyïp, mëku'uktëjktë, ku nayïte'n tamatso'ktë, tamayättë yä'ät, tsana de mesa de presídium, ka sa yiktuyo'oy yë programa. Nayïte'n nkäjpxnaxä'än pën ja mëku'uktëjk, ja nabilak. Pën yë lona ojts tpëktä'äky, atom nmëku'uk, mïte' jap tso'on Huajuapan de León, lona slawi. Apoyó con lona en enlonar la cancha municipal durante 6 días. Nëkëpojx mëku'uktëjktë al señor Bartolomé Martínez Gaspar. Dios, Dios, putëjk, ojts ja mayä'ät, putëjk, Pues nëkëpojxtë mëku'uktëjktë, jap nayïte'n tsyo'ontë mïte' ja putëjk ja mëku'uk. Nayïte'n nkäjpxnaxä'än ja mëku'uk mïte' yik'ixy'äjt, Che y sus teclados, yä'ät yik'ixy'äjt, ja mesa pën ja, José Claudio, nayïte'n ojts tpëktä'äky ja sonido, ku ojts xyontä'äky, ojts tamayät yë'ë programa, yë'ë tunk ja pëjkïn, nëkëpojxtë mëku'uktëjktë. Atom nmëku'uk José Claudio, ja ojts tpëktä'äky ja sonido. Pues nayïte'n es gomsteiches pën naxnëjäwïn, nayïte'n yä'ät mëku'uk, mïte' yä'ät tyunk'äjtypy Pyromix, Pyromix ojts tpëktä'äky ja ejxpät, ojts mejts ijx, ojts mejts nëjäwï, pues oy tsuj nayïte'n ojts ja xëëw xyontä'äky, pues wa'n de pojkxtë, pues ja tsyäm tun Pyromix, fuegos artificiales. Bueno, nëkoo pos mëguꞌuktëjktë. Nayde'en ixyam, xëmëx, xëmëx koy, pëni pirtak, pëni chamayat, nayde'en yë putun pëjkën, ja mëguꞌuk, mëdi tsoꞌon, ma junagö, mëdi xyëëw'ajtp, ciudadano Rogelio, yë juegos pirotécnicos, ixyam pirtak, ixyam sen ejxën konen, sali yu kashak manene. Pues nëkoo pos mëguꞌuktëjktë, pasa mëguꞌuktëjktë, meda shla hawa. Dios kujuy mëguꞌuktëjktë. Nayde'en ëëts nkajpxpooꞌkxyën ja të kyëxtë, yë programa mëdi ixyam të kyëjx kamada. Pën jaty yaa të tatëktë. Pën jaty kyoꞌo jaty të tpëjtaꞌaktë. Pën jaty të myintë të jyaꞌatë. Jëts nayde'en meets xnëjawët. Myëtukpiky yaꞌadë radio Jënpoj. Të ja aw ayuujk tpëjtaꞌaktë, të nayde'en xpatmatowtë ma jaty jënë puꞌux xyꞌëkmëtꞌatstë, pues yëꞌë të nëmëj kajaa ja putëjkë të tpëjtaꞌaktë. Nayde'en ja najx reconocimiento yikmoy, pues yë radio Jënpoj, ku yaa puꞌux xkajkëjxtë, pues nyayakx, pues waan ja matow të di ha cha ti tuni di ha tsi. Nayde'en árbitros oficiales. Të ja árbitros oficiales yiktuꞌuya ja kuyät të mon mon. Basketball, fútbol, ma jaty ja unaꞌk putëjkë të ttundë, pën jaty të pyutëjkëtë. Nayde'en radio Yin Et, ixyam nayde'en tyiknaxy en vivo y a todo color, ku yaa kubian ja tunën, ja hawa mëdi yaa të tyuni, pues pën ma të jatnë. Dios kujuy mëguꞌuktë, jëts ka meets nkajpxpooꞌkxën kix maya ja mëguꞌuktë të mayꞌattë yaa putunën pëjkën. Të ja myeeny syentaab tpëjtaꞌaktë, të ja jëꞌkx tpëjtaꞌaktë, të ja myook, të ja xyëjk, të ja arroz, azúcar, ti jaty të mayꞌattë, pues Dios kujuy meets, njëmnyëm nkajpxpooꞌkx senabuk. Dios kujuy meets. Pero nayde'en ja kutunk, mëj kutunk, të tpëjtaꞌak ja mayꞌajt, të ja ttun ja mayꞌajt, nayde'en ja kutunk, municipio kutunk. Pasa mëj njawëm, janch njawëm, pasa kajpxpooꞌkx, njëmnyëm, uk nayde'en ja naax kutunk, jaꞌatë, njëmnyëm, namuk yëꞌë tun pëjk të tyuyë. Dios kujuy, mëguꞌuktë, pues waan nayde'en nëkajpxy, njëmnyëm, yaa nayde'en nega bok tane. Bueno, nëkoo pos mëguꞌuktë. Pues watak tuyo, shapalin haman, pues red haman. Número 7, apago del fuego del pebetero, símbolo de los Juegos Deportivos y Culturales, a cargo de la autoridad municipal, a través de la Regiduría del Deporte, que se realizó del 17 al 22 de abril del 2017. Bueno, vamos a pedir la banda de Texas para que nos interprete una diana en esta noche. Fuertes aplausos, público, ya que en estos momentos se irá a dar el apagón del pebetero.